Буряад хэлэн — эхэ эсэгын үндэһэн хэлэн. Энэ хэлэн дээрэ эртэ урда сагһаа хойшо буряад арад хоорондоо харилсажа, һанал бодолоо хубаалсажа, бэе бэеэ ойлголсожо, эбтэй эетэй ажаһуудаг байгаа. Үнэхөөрөөл, үндэһэн буряад хэлэмнай сэдьхэл хүдэлгэмэ хурса, уян, баян ха юм даа. Буряад хэлэн, буряад ёһо заншал, арадай аман зохёолой баялигтай, һайхантай, сэсэнтэй танилсуулан, үхибүүдтэ түрэл хэлэндээ дурлал, һонирхол оруулхын түлөө элдэб янзын аргануудые хэрэглэжэ, һонирхолтойгоор ажалаа ябуулдаг буряад хэлэ бэшэгэй багшанарнай. Танай анхаралда олон жэлэй туршада буряад хэлэ бэшэгэй багшаар хүдэлһэн ажалай ветеран, Россин Федерациин арадай гэгээрэлэй эрхим багша Цырымжит Жамсарановна Батоевагай болон Буряад Уласай Улаан-Үдэ хотын 29-дэхи буряад гимназиин буряад хэлэн ба зохёолой багша Хама Санжимитуповна Цыреновагай 14-дэхи улас хоорондын бүгэдэ буряадай «Алтаргана-2020» фестивалиин номой урилдаанда лауреадай нэрэ зэргэдэ хүртэһэн ном «Ухаан бодолой угалза. Буряад арадай таабаринууд». Мүн тиихэдэ фестивальда хабаадагша ном «Аглаг дайда шэмэглэһэн адуу малнай». «Ухаан бодолой угалза. Буряад арадай таабаринууд». Түлэбэй хүтэлбэрилэгшэнь Саяна Гармаевна Аюшиева, Агын Буряадай автономито тойрогой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ. Номой урид хэлэгдэхэ үгэ хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат, доцент, Россин Федерациин болбосоролой хүндэтэ ажалтан Лариса Цымжитовна Халхарова бэшэбэ. Энэ ном соо хэдэн жэлэй туршада арадайнгаа аман зохёол шэнээр суглуулжа, бултанда мэдээжэ болоһоншье таабаринуудһаа, номуудһаа ба һониндо хэблүүлэгдэһэн бүтээлнүүдһээ таабаринуудые шэлэн абажа, хэблэлдэ бэлдэгдэһэниинь һайшаалтай. Олон жэлдэ буряад хэлэн ба уран зохёолой багшаар хүдэлжэ, һурагшадаа аман зохёолой баялигтай хүгжөөн танилсуулһан буряад арадай таабаринуудһаа гадна Агын үргэн талаар ябажа суглуулһан зохёолнууд согсологдоһон байна. Тэрээнһээ гадна уран зохёолшод Бадма-Базар Намсарайн, Эрдэни Дугаровай зохёоһон зарим таабаринууд «Буряад үнэн», «Толон» һонинуудһаа абтажа оруулагдаа. Хатуу гадартай, Агын Буряадай тойрогой хүүгэдэй уран урлалай һургуулинуудай хүмүүжэмэлнүүдэй уран зурагуудаар шэмэглэгдэһэн, Эрхүү хотын «Репроцентр плюс» гэһэн хэблэлдэ 500 экземпляр ном нара хараа. Энэ ном үхибүүдтэ, хүмүүжүүлэгшэдтэ, багшанарта, түрэлхидтэ, мүн бэшэшье буряад арадайнгаа аман зохёолоор һонирходог уншагшадай һонорто дурадхагдана. «Аглаг дайда шэмэглэһэн адуу малнай». Үбэр Байгалай хизаарай Агын Буряадай тойрогой захиргаанай хүтэлбэрилэгшын орлогшо, социальна һалбариин хүтэлбэриин дарга, географиин эрдэмэй кандидат Билигма Батардоржиевна Будаева энэ номдо рецензи бэшээ. Тус ном соогоо Цырымжит Жамсарановна буряад арадай ажабайдалда гүн ехэ удха шэнгээһэн хүн түрэлтэнэй түүхын хэтэ мүнхын асуудалнуудые уянгатуулан, бодото үндэһэтэй шэглэл барижа, табан хушуун малнуудые тэдхэн тэнжээжэ үдхэһэн тухайнь бэшэхые оролдобо. Ажабайдалай хизааргүй далай сооһоо хүнэй һуудалдаа хэрэгсээн хэрэглэжэ, олон ажалай дүршэлнүүд сэдьхэлэй тэжээл болон туһалха гэжэ автор найдана. Уран хурса үгэтэй нагаса эжынгээ Бадмын Бальжамаагай мүнхэ дурасхаал болгон, зааһан заабаринуудыень, табан хушуун мал хайшан гээд ажаллаха дүршэл ойлгуулһые, ажабайдалдаа өөрөө яажа хэрэглэжэ ябаһанаа та олоной анхаралда табина. Улаан-Үдэ хотын «Республиканская типография» гэһэн хэблэлдэ 200 экземпляр ном барлагдаа. Арад зоноймнай зохёон ерэһэн ажалай дүй дүршэл үе сагай дорюунһоо, ууган дэлхэйн үймөөнһөө боложо, удха шанараа бү алдаг лэ, үри хүүгэдтэмнай дамжуулагдаг лэ. Түрэлхи һайхан буряад хэлэмнай бурьялан урдаһан аршаан мэтэ тунгалаг арюун хододоо байг лэ. Ургажа ябаһан үхи хүүгэднай эхэ хэлэндээ эльгэлжэ, түрэл хэлэн дээрэ уншаха, бэшэхэ шадабаритай ябаг лэ.